Espérame, axkan tlen tikneki decirles a ellos, tikinilis momachttianimej itech totlakauapaualistli temachttiani. Ah, pues senka nikinilia temakixtilistli. Tleka miak ipakti axkan temachttiani tiktlasaloua maseual cultura, tleka tikneki timomakixtiskej. Kema. Kema. Kenin tikita ichpochmej uan telpochmej ipan Cholula, temachttiani, ipan Puebla, tlen tikchiuan. Uan akin kineki momakixtis, tekiti chikauak itech tlajtoli nauatl. Katej momachttianimej tlajtoua kuali nauatl. Kema. Ipan altepetl Cholula katej Cintia, ome, yei siuamej. Ajá, Cintia. Yei siuamej uan naui siuamej uan naui uan ome tlakamej. No ma, este, tlajtoua nauatl. Kema. Kuali tlajtoua ya. Kipia kemej 2, kemej 3, 4 xiuitl. Kenin otikitak inon tlakualchiuanemakaloyan ikuak. Ah, ompa Cholula. Kenin otikitak. Machili uelik tlakuali. Kema. Patiyo. Tepitsin. Inon tlakamej kin tetlanektia kali, kin tetlanektia. Les prestan. Préstamo, pasa. Ika non miek patiyo. No, no miek patiyo. Tipitsin patiyo. Tleka momol ika tochtli keski ipati kemej kaxtolin majtlaktli. 50. Patiyo, ¿no? Patiyo. Tlen nikmomasewi se hamburguesa, ¿kema? Inon hamburguesa okipakti kemej 90 peso. 80 pesos. Kema. Tikixtlani tekitl. Amo techpoluia miak tonali, nos pierden el tiempo. Tlasokamati.